Jemaat Zaitun Pangulu. Dan hasil lelang suara yang didapat.